สวัสดีครับ။ မင်္ဂလာႏဒျာႏ ဩ၊ သွုန်လွူꩻသမာꩻ။ အနီဖာႏ ချစ်ချစ်၊ အနီ တမုဲင်ꩻ ခရာႏနီ လွယ်ဝင်ꩻခမ်း ထုံႏရွဉ် ခရာႏ လွယ်ဝင်ꩻခမ်း ထုံႏရွဉ် လဲ့နော်။ ကဖန်နယ် ထုံႏရွဉ် လွယ်ဝင်ꩻခမ်း၊ လွယ်ဝင်ꩻခမ်းနော်၊ ထုံႏရွဉ် ခေတ်နယ် ထမာꩻ တစဲး လို့ တဲ့ ထုံႏရွဉ် ခေတ် နစဲး ခွန်။ ဖဲ ဆဲး လဲ့ နစဲး နော်၊ ထုံႏရွဉ် တဲ့ ထုံႏဒျာႏ၊ ထမာꩻ တဲ့ မာꩻဒျာႏ ရွဉ် နုဲ့ ပေါ့။ ဆိုရှယ်မီဒီယာ လောင်း ဖုံႏ အာအာ တဲ့ နော်၊ ဝင်ꩻခမ်း ခွင်ꩻရေꩻဟဝ်၊ ခွင်ꩻရေꩻဟဝ် နမာꩻနေ နီ ဝင်ꩻခမ်း နော် အင်တာနက် လဲင်းဖုံႏ ဆံပျီ တဝ်း၊ ဖုန်း လဲင်းဖုံႏ ဆံပျီ တဝ်း၊ ထုံႏရွဉ် လဲင် လောင်း တဲ့ ယပ် ဟဲ အာအာ။ ဝင်ꩻခမ်း နော် အင်တာနက် တဲ့ ဆံပျီ၊ မီး ဖုံႏ တဲ့ ဆံပျီ၊ ခင်ႏလမ်း ဖုံႏ တဲ့ ဆံပျီ ခွန်၊ ဆံပျီ နစဲး တဲ့ နီ ကမဲဉ် မာꩻဒါႏ နီ ကမဲဉ် ထုံႏဒါႏ ရွဉ် ဖုံႏ ထမာꩻ တစဲး လို့ မွေး တစဲး နီ မဲဉ် ထုံႏဒါႏ ရွဉ် ဖုံႏ အို လဲင် လောင်း ဖုံႏ ခေတ်သား လဲ့ ကသေ မာꩻ အာ လဲ့ တဲ့ ဝင်ꩻ ခေတ်သား တညာ လဲ့ နစဲး နော်။ တဲ့ ဝင်ꩻ တမာꩻ အာ တဲ့ အဒါႏသား အဝ်ႏတဝ်း မွေးတဝ်း၊ အဒါႏသား အဝ်ႏဒျာႏ။ ဝင်ꩻ စဲး န ကခီ အို ထုံႏရွဉ် နငမ်း စဲး မဲဉ် ထုံႏ နဲ မာꩻ နဲ စဲး နငမ်း စဲး ဝင်ꩻ ငမ်း စဲး ဝင်ꩻ ဒါႏ အနစဲး ဖုံႏ ယပ် တဝင်ꩻ စဲး နော်၊ ထုံႏရွဉ် အို လဲင် လောင်း နယ်။ အနယ် န အလိုႏဗာႏ တမုဲင်ꩻ၊ အလိုႏဗာႏ နီ လို တိုင် စံဖး ခါ န ဖုန်း အဝ်ႏ စံဖး နယ် ပေါ့၊ ဖုန်း အဝ်ႏလဲ့ တဲ့ အင်တာနက် အဝ်ႏလဲ့၊ ဆံပျီ လဲ့၊ အလိုႏ လဲ့ နီ မာꩻ နီ ဖုန်း အဝ်ႏလဲ့ အင်တာနက် အဝ်ႏလဲ့ နမာꩻ အကဲ လဲ့ ထယူ နော်၊ နီ ဝါႏသနာႏ နီ ဝါႏသနာႏ တမုဲင်ꩻ မာꩻရီး နော်။ နီ ဝါႏသနာႏ တမုဲင်ꩻ၊ နီ အာႏသာချက် တမုဲင်ꩻ၊ နီ အာႏပီချက် တမုဲင်ꩻ ပေါ့၊ နီ အာႏသာချက် တမုဲင်ꩻ တဲ့ နီ ဒါႏ တမုဲင်ꩻ တဲ့ မာꩻ နယ် မာꩻ နယ်။ အနယ် ဝင်ꩻ လင် ဗီဒီယို အို မာꩻဒါႏ ကမ်းဖတ် အလိက်ဖုံႏ ပိုစတာ အက္ခရာႏဖုံႏ ဝင်ꩻ ကလာ ဒါႏ ပညာႏဖုံႏ နယ် ဝင်ꩻ လင် နယ် ဝင်ꩻ စဲး တဲ့ နီ ဒါႏ က အို မာꩻ နယ် ခါ ကင်း ဖုံႏ စဲး တဲ့ မဲဉ် ဒါႏ တဲ့ ဒါႏ ကံကံ တဲ့ မာꩻ လင် နယ် ဝင်ꩻ ထွာ သား နယ် က အာ စဲး တဲ့ တမျိုꩻ ကာႏ ဒျာႏ နီ ဝါႏသနာႏ တဖြာꩻ တဖြာꩻ ဝါႏသနာႏ တဗွိုန် တဝ်း။ ဖြာꩻ တဖြာꩻ ဝါႏသနာႏ ဗွိုန်တဝ်း နမာꩻ။ နီ က ဝါႏသနာႏ သုတ် တဗာႏ တွယ် ဗီဒီယို နယ် အို မာꩻ နယ် လွယ် ဒျာႏ နယ် လွယ် ဒျာႏ တွယ် ဗီဒီယို ဒေါ့ꩻ ဖေႏ ဝင်ꩻ ပိုစတာ တဲ့ ဖေႏ နယ် ဝင်ꩻ ဒေါ့ꩻ နယ် ဝင်ꩻ အွန်လိုင်း ဖေ့စ်ဘွတ် လောင်း ဖုံႏ ယူကျု လောင်း ဖုံႏ စဲး နော်၊ ယူကျု လောင်း ဖုံႏ စဲး နထွာ မာꩻ စဲး တဲ့ ထွာ သား တဲ့ ထဝ် တမုဲင်ꩻ ထဝ် တဲ့ စဲး ခပ် သွာ န ပေါ့ နီ မာꩻ လဲ့ စဲး တဲ့ ယထွာ စဲး န ယူ တဲ့ နီ ဗီဒီယို မာꩻ ထွာ သား တဲ့ ထဝ် နီ လို တကဲ နီ ယွင် ထဝ် က ဖဲ အာ နီ သား တဲ့ ထဝ် ဝင်ꩻ ခူန် လို ဝင်ꩻ ရူ လို ပရူ လို ဗာႏ မတာ ရူ လို စဲး န ယူ ခရာႏ လို တဲ့ နယ် အို န ပေါ့ သင် ထဝ် လို က အကဲရဲ တဝ်း မတာ လို တိုင် သင် ထဝ် န တလွတ် တဝ်း ဝွေꩻ ဖြာꩻ တလွတ် တက နာꩻ က အစ့ လို 5 မိနစ် 3 မိနစ် ဝင်ꩻ စဲး န 5 မိနစ် ဝင်ꩻ ဒေါ့ꩻ၊ 5 မိနစ် ဝင်ꩻ ရူ၊ 5 မိနစ် ဝင်ꩻ ရူ ယို နဝ်ꩻ ဝင်ꩻ ဒေါ့ꩻ ယို နဝ်ꩻ ယူ ခရာႏ နီ ထမာꩻ နယ် မာꩻ လွယ် မာꩻ လွယ်။ ကဒေါ့ꩻ ဒါႏ နီ၊ ကသေ ဒါႏ နီ၊ ကခရေ ဒါႏ နီ၊ ဆရာႏ ဒါႏ နီ ကျေꩻဇူꩻ နော်။ လို ဝါႏသနာႏ မာꩻဘဲင်း စဲး နော်၊ မာꩻဘဲင်း ထုံႏဘဲင်း အာ ဒါႏ သက်သက် ဆိုရှယ်မီဒီယာ ခေတ် ယိုခါ န ပေါ့၊ ဆိုရှယ်မီဒီယာ ခေတ် က ပေါ့ န ဒါႏ နယ် ဒိတ်ပေါက် အောက်အောက် လို၊ ဖေႏ နယ် ဒေါ့ꩻ နယ် ထုံႏရွဉ် အနယ် ဖုံႏ နော်။ အနယ် န ပေါ့ နယ် သက်သက် ယိုခါ န ဖေ့စ်ဘွတ် လောင်း ယူကျု လောင်း မာꩻ နယ် အနယ် အဘော ထုံႏ ထွာ လဝင်ꩻ မာꩻ လဝင်ꩻ မာꩻ နယ် မာꩻ နယ် အဘော တမုဲင်ꩻ နယ် ယင်း ဒေါ့ꩻ နယ် ယင်း က နယ် ယင်း ဒေါ့ꩻ နယ် ဗာႏ က ဆီလင်းစား တဲ့ နော်၊ လို တဆီ တလင်းစား တဝ်း နော်။ အဆီလင်းစား နယ် ဒါႏ နီ စား အဘော က အဝ်ႏ ပီ နယ် န စဲး အသကုင်း ဒျာႏ အတမုဲင်ꩻ ဒျာႏ အဖျား ဒျာႏ ပေး ခြင်း က တမုဲင်ꩻ နယ် ထုံႏရွဉ် အနယ် နော်၊ နီ ယိုခါ က အောက် ခေတ် စဲး နော်။